Betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafanana nente, magafanana ye nyanga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba de gatome nanga, dila fanana ye nya. Ye nya. Dila ndimba de gatome nente, dila fanana ye nyanga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafanana nente, magafanana ye nyanga. Be, be, betila. Be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Madia Masamba, ngizidi diaka mwamu kimvuka kieto, vana nsanda, mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i nding'eto, i dina vo mono yatoma kwiza kudisunzulwila muna ndinga ya Kikongo. I dina vo lumbu kia unu twatoma kio vavula mpe muna kwiza mpasi vo twamokena vava kimvuka kieto va nsanda. Ii, vana nsi a nsanda kikilu, i vavana twina tukwiza bakilange bimpemo. Mpasi vo twamokena mu lumbu kia unu mu nkokela ya konso kia lumingu. I dina vo kiambote kieno, kiambote, kiambote, kiambote kwa nkangu awonsono uta kutulanda mu ole yayi, e nkangu awonsono osinga kwiza kutulanda muna ola ikwiza, iluvene kiambote, vutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, kadi yani diaka utuvene mpwasikila, utuvene ngolo, utuvene mwela, mpasi vo lumbu kia unu twiza diaka twamokena, twamonana, i dina vo matondo mayingi kwa Tata Nzambi. Lutulanda muna página eto Malongi ma Kikongo, tuna mwa muna, muna Face, muna YouTube mpe tuna mwa muna, muna nkumbu a Kikongo Talk Show, osoneka kaka Kikongo Talk Show, i mwa muna mpe tuviokelanga muna YouTube. I dina vo tukala bonso mika mia mbwa, lekela ku kimosi, sikamena ku kimosi, tusadile kintwadi e nding'eto a Kikongo mpasi vo yasavuka, e nding'eto a Kikongo yenda ku ntwala, i dina vo yeto Akongo ke tulendi monanga nsoni ko muna vova e nding'eto, tulendi longoka kutu e ndinga za wantu ankaka, ndinga za mindele, kansi kiaku kiaku, kiangani kiangani. E Kikongo kina vo i nding'eto, tulongokanga vova e Kikongo, wana ndumba, wana matoko, bemonange nsoni za vova e ndinga Kikongo, bemonange nsoni za longoka e ndinga Kikongo, lukatule nsoni, tuvovanga e nding'eto mpasi vo ke ifuki ko. I wau wo kikilu, mono Madia Masamba yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. Kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno. Mu lumbu kia unu, kina mono mosi ko, ngina ye nzenza zame zizole, ngina zau mu lumbu kia unu, i vava, va yeto atatu, tuvwandila vana nsanda, tumokenena. O yeno mpe luna ku ndambu ina luta kutulanda, yeno mpe lwiza kaka mpasi vo twafongela, twavwandila vana nsanda yeto awonsono, viozi kia nene kina. Lwiza mpasi vo twatoma vwanda, twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo, yavana e kiambote kwa nzenza zeto zizidi kutukingula mu lumbu kia unu, mpasi vo twamokena e kintwadi. Kiambote kiaku, mama Nkenge. Kiambote kieno, kiambote kieno. Amono i nkumbu ame Nkenge, ku Suíça nkalanga. Kiambote kieno, Kikongo mvovanga. I wau. Lulendo nkalanga lwa, lwavovele ndinga ame kikilu, lulendo nkalanga lwa. I wau, ntondele, ntondele, ntondele. Mvula 30 ye yakalangino ku Suíça. Aha. Ntama ze kena kuna Suíça, o mama Nkenge, kanti e Kikongo kita toma vaikanga muntu watukidi kuna Mbanza Kongo. Lutamone, wau vo oyeno lunanga kuna nkati kwa Mbanza Kongo, kuna Uíge keti kweyi. Ke lutalenda vova Kikongo ko, nkenda ye ntantu, lulongoka. Kiambote kiaku, mbuta David, udisunzula kwa nkangu awonsono uta kutulanda mu wole yayi. Kiambote kiaku. Kiambote, kiambote, gatu wakulu, kiambote yenu kulu. Moni David Tati, ku Luxembourg ikelanga. Ndinga etu Kikongo kivilakana yo ko. Di tunina vava mu diambu divova ndinga. Tusongesa ku watu ke, a ndinga etu, ndinga etu, ndinga ya atu ankaka, ndinga ya atu ankaka. Ndinga etu ketuvilakana yo ko. Même ku Putu tukelanga, mais Kikongo. Muntu mu kina kaka tu, lumbu yaku. Aha. I wau wo, ye Ye ndozi, ye ndozi olota muna Kikongo. Muna Kikongo, iwau wo kikilu mama Nkenge. Olele uta lote ndozi za Kikongo, iwau wo kikilu. Ando katuvile kana zokwe. Iwo kikilu, ke tulendisa vilakana e ndinga eto ko, ndinga nkaka zeto, kieto kieto, kiangani kiangani. I dina vo, e Kikongo i ndinga eto, e Kikongo i lusansu lweto, o muntu vo zaidi e ndinga nsi ani, kalendisa vila kutu ko, kani kutu kwe kanatwa. Kalendisa vila ko diambu dia nki, e ndinga nsi ani, yau ita kunsongela vo, ndioyo kita vovo kufula kingandi kukatuka. Iwau una, i dina vo, tulongoke Kikongo, yeto mpe angudi, twalongo wana e ndinga eto, twabalonga mpe e mambu, e nkumbu za kanda zeto, e kise, e kinkayo, mo mama onso tufete kubalonga mo, kadi kani kutu ovevo mokene vo, otimukini wele kani kwe, kanti muna ntwani, vo ozaide e ndinga nsi, ozaide nkumbu a kanda diani, kalendisa vila ko. I dina vo, tuvanga kikilu e ngolo za longoka ye longa mpe o wana tutabuta. Tutondele, yatekulu, yatekulu. Iwau wo kikilu yatekolo, ya wawonsono. Kubalonga kaka e kisinsi kieto vo lusansu lweto, mpasi vo ke bavidi ko, iwau wo kikilu. I dina vo, unu, moko twizidi kia ovovo ntwa diambu ditunete ovava, tuvovela o mfunu a ndinga Kikongo muna nkunga. I ngudi a diambu ditunete ovava kikilu i diau diadi, tuta mokena vava nsando lumbu kia unu vo. Mfunu a ndinga Kikongo muna nkunga. Tuyantikila ntete kwa mbuta David, vo lenda kutuvovesa nkia mfunu e ndinga Kikongo inena muna nkunga mieto, nkia, vo lenda kutuvovesa mpasi vo o wantu awonsono beta kutulanda, bawa nkia mfunu a ndinga eto muna nkunga mieto. Mvovo kwa nge mini. Mono mvovola, a ndinga eto, oko tuvilakana yoku. Tuninangi nkunga, tulongokelo tukelela ana kunda. Ti unu mono kamvilakana woku. Nkunga moshi ijimbila lumbu yakulu, nkunga u nsu Nzambi. O ikelele mwana kunda mukwenda ngina ku nsu Nzambi. Ambuta si atu mujimbila eni nanga. A, a, a nkunga unsu Nzambi. Ayimbidi engi. Nkunga ngele, ngele, muna kiza ozono. Nkunga ngele, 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 nkunga. Nkunga ngele, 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 muna kiza ozono. Nkunga ngele, ngele, ngele. O nkanda wa Nzambi tutanganga, bamisionele batulonge o. Nkanda wa Nzambi tutanganga, bamisionele batulonge o. Ngunga, ngunga ngele, ngele, ngunga kiza oso. Ngunga ngele, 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 a ngunga ididi. Mu diambu di kwenda ku nsu Nzambi. Awau yetu ngunga ididi tuyekula Kikongo. Ana u ngunga mudila inanga, mukutela inanga wenda uyekula Kikongo. Kikongo ndingetu, a nsu Nzambi, ankaka mindele avanga nsu Nzambi mu diambu di colonizar yetu a ndombe. Mais yetu wau, mbote tu colonizar atu wetu, enda longo kindingetu. I mau mo. Makaka, bakatule kizowa muna ntu, kizowa kia kina bekalanga kiau. Atu ayingi yena na kizowa mu ntu, atu ayingi yena na kizowa mu ntu, pama atu ankaka, unu akuma kwau pama Zairense, kisalu kiau kwenda vovi kaka Lingala, anu mfula Kikongo, kakatela enda kivova. Mbashi mbashi ana kavutuka ku Luanda, kuna Angola. Ana mfula, mais ngei kindinga i Angola vovanga. Muvova kena Lingala. Mais nge yu Zairense ou Angolano? A Lingala, ku Kongo kituka, kati Kongo Kinshasa. Yetu patuwana Kongo. Mais yetu Kongo d'Angola. A yetu Kongo ko kati Kinshasa mbe bena vove Kikongo mbe. Oya kutovove Kikongo kingi ke yetu kuna Angola. Akwa Bazaire. Mais imo mambu mono mbwena, yetu Angolano tunina pama zowa. Kibubu, twenda landie kibubu. Kaka gato ankaka kwenda yekulia ndinga shi gato ankaka. Twenda vilakani ndinga zetu. Memu atu ayingi yeninanga ku Angola avova, atuka ku ba province avova Kimbundu, Ngangela, Chokwe, Fioti. Gakulu shindinga avushi vilakana. Mais ku Angola yeninanga. Kiputu kaka te vova musongisa yeninanga. Gawaze mvimba vova Kiputu pangu wa kulukeso atuke. Kuna Portugal awutukila. Kebazeye kutu ko. Kebeze, mais kaze kutu Portugal ko. Wau yani Portugal, yani Português, Kikongo kadia kula kenda kavova ku chau. Katuo. Ana mambu ma kitsweki zola vova. Kukutelenda vova ko mu diambu diaki, amindele vo wena ye nanga, Kiputu wawa. Ana ndinga aku utevova, wuna ye muntu aku, uvova pa ndinga aku. Luvovela mambu meno mu kinsweki mu ndinga eno, muntu nkaka oku kakena vo ko. Wau, yeto tuzolele kaka kudisongisa, o, mono, Kiputu mvimba kimbote vova, kinkaka kutu vova vo, mono Kiputu kimbote diatanga, diati, diata, mono. Língua do mato. Akwa Luanda, língua do mato bebokelelanga yo. Língua do pai, língua da mãe. I mono pa ivovanga, mono pa Kikongo diati, diata aki, mu diambu di Kikongo ndinga ame yateta iwatikidi vova, iwutukidi. Ndinga ame ididila. Mana Joana de Freitas kavovele, mavimpi mana Nkenge. Mavimpi maku. Ah, bon. Kiambote, kiambote kiaku, Joana de Freitas, kiambote. Kiambote kiaku. Kiambote, Joana de Freitas. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, papa Facebook user. Kiambote kiaku. Kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kiambote. Londres kena. Ituki. Ya, nkumbu eye. Mpika nkumbu andi. Nani? Nyasopi Mpika, Mpika. Yau, ya, yo, te, kiambote kiaku, tata Nyasopi Mpika. Kiambote. Tata Nyasopi Mpika. I wau, tutavovela mambu ma ndinga eto kaka. Vana kikilu, vana va Kikongo, kina vo yeto twa Kongo. Ke tutasola kaka ko vo yeto Akongo ba ku Ngola, kansi e nkangu, e buka kiawonsono kina kibokelelo vo mu Kongo dia Ntotila kiatuka. Yeto baba ngitavovela. Akala vo Akongo ba ku Ngola, ba Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville, Gabão. Yeto awonsono, yeto ngitavovela konso fulu kikwenda bwila e live yayi, luna una vo Nkongo kena. Tukatule kibubu mu meso, tukatule kizowa muna ntu. Tutula ntete, ke tutavova ko vava. Ke dialeto ko, ndinga. I ndinga yayi tutavovela o vava, kivovele ko vo ke tulongoka ndinga za mindele ko, ke tulongoka mpe ndinga za mpangi zeto. Owo, vo longoka ozolele, longoka kwa, kuvilakani ko e ndinga aku kikilu ya Kikongo. Wau yeto Akongo tuvanganga vo, Kikongo kwame, o, ntukidi kwame kuna vata. Ngizidi o mu Luanda, nlwaka kwa kuna kutu Mputu. Kiazayanga yo ko, kina longoka kaka e Kimputu. Bamvovesanga kutu, e madia kudia ko. Nu te entende, nge. Kikuta kwa ko. Kikuta kuwila ko. Ozono kwa watukidi kuna vata vo kuta kwa diaka ko. Tafalaki, eh? Kizowa kia kina. Ke wau nako, longoka e Mputu, kansi e Kikongo mpe kuvilakani ko. Unu kiaki tutamona kaka vo e Kikongo. Yani nkwa nkuilu mfuta. Ingeta, tutondele. Kikongo. Kezolanga Lingala ko. Oyandi, mono, oyandi Kuilu Mfuta. Mono nkwa Kuilu Mfuta. Mbuta David mpe kwaku diaka musi Kuilu Mfuta. I dina vo, tala yo Nioka Nlongo, sha oyo Nioka Nlongo vata dimosi. Mono ngina kwaku Brazil, kansi e Kikongo dodo mona. Kuna vata kutu kizeye ko, kansi e Kikongo dodo mona. Omono kutu ku Kinshasa yawutukila. E Kikongo uta kio, o mama Nkenge mpe ku Mputu kena, e Kikongo uta kio vova. Oyeno luna kuna nsi eto Angola, luna kuna nsi a Kongo. Kinshasa ngutukidi. Luna kuna nsi a Gabão, luna kuna Brazzaville, e Kikongo ke luzeye kio. Yelo koko. I dina vo, tuna kaka, momo nkatuka moko kieto, o mama Nkenge, vo lenda kutu vo diambu, lenda kudikila e diambu vana ntandu a kiuvu vo, nkia mfunu e ndinga eto a Kikongo ina muna nkunga mie? Vova kwa ngeye. Ntondele muna kumvana o mvovo. O gimbila lekwa kiambote. Akulu eto a bayimbilanga, sha vo nsamu bavananga. Muna gimbila, o mambu beta gimbila, malongi mavananga. Nsamu bavananga. Una samuna o nsamu muna gimbila. O unu vo yantikidi o gimbila muna Kongo, muna Mbanza Kongo, bekuvovesa vo laukidi, yevo vukamene, kingo gimbila lekwa kiambote. Nsamu uta samuna, malongi uta vana, muna gimbila una uta gimbila. Ke mia nzo a Nzambi kaka ko, oyeto twakalanga, twayimbilanga o wasole, ya, ya. Aki mama nudile. E mieje ao ne kiese ke kina kia gimbilila kilo, omona sha, mwana ndumba kiese omona. O mwana kete omona, tuna kwenda, twenda tala awe beta gimbilila, awe beta sakanena. O gimbila lekwa kiambote. Malongi mayingi muna mvovo, muna Kikongo. Kikongo ndinga mfunu. Omono yayimbilanga, waki ayimbilanga dake ndinga yafwa. Muna Kikongo, a gimbilanga e nitu gwaumuka kuma o mambu mana uta vova mena vana o malongi kuna kwa wantu. O mambu mana meta vaika muna nu'aku, muna Kikongo, mambu makete mekalanga mambi megimbilwanga. Mambote kaka mekalanga. Kiakala mu nzo a Nzambi, kiakala mu kimundu, mambote kaka mekalanga. E depois, o gimbila mpe diaka, kana muna Kingelezo a tugimbilanga, transmissão ya sao ya ndinga. Kuma muna gimbila longo. Mbuta Gonçalves zolele vova, utuvana ntete ntangwa, twamokena fioti, bosi okutubokela masono mamana meta moneka ovava, bosi kwaku ovova mvovo mpe, kwa yeno kwani mikalanga. Ingeta. Ingeta, tutondele, Papa Gonçalves. Oyeto wantu, o gimbila lekwa kiambote kikilu, muna Kikongo, lekwa kiambote, malongi o mamana mekalanga. E depois, vo tutadidi mpe diaka muna luzingu lwa muntu, o gimbila lekwa kiambote, e nitu vo iwau mu kini, kiese kivananga, o ntima uyangalele kikilu. Sha vo muna tomfo mpe diaka diambote mpe divanganga o gimbila muna Kikongo kikilu, Kikongo. Vo tudidi nkunga Kikongo, watula e Kingelezo, ngimbila kumosi kwandi. Omono kuna salu nkalanga, vo ngina gimbila, okwake, nkia ndinga uta gimbilila? Ake bazeye ko. Aya bazeye kaka, ondio Kikongo keta gimbila. Kuma emi a Falansa ke tutukize emio ko. Kansi kadi ne Kikongo, sha vo, vo ngimbidi wo, sha vo e kiese kiakina sha vo e nitu ana, e kiese. Sha vo e Kikongo ndinga mbote muna gimbilila. Ingeta, ingeta, i wo kwani kikilu. Pa nkunga Kikongo. Ndinga mbote gimbilila. Pa nkunga nsolele vova. A mono nkunga mosi ngimbila lumbu yakulu kumpana ngolo mu diambu di kwenda ku kisalu. Wo nkunga kuna Ngola, nkunga ukele mu diambu di masoda. Owa yele mu kwenda nwana, ana guerre yantikidi, wo nkunga yimbidiengi. Wo nkunga abakidiengi, agana yenda mu kisoda. Umona masoda mu gimbila yeninanga, kati kimenemene, kimenemene, mu gimbila yeninanga. Ilanda moyo amelele, ilanda moyo ame mungutu losu, ilanda moyo amelele, ilanda moyo ame mungutu losu. Mama kakambi dielele itina ngele teka moyo ame mu ngutu loso. A mono ana ngimbila wo nkunga kimenemene, ote kwenda ku kisalu. Mu kwenda ngina mvimbi, ngolo si kwe sala mu diambu diki lumbu kwame tama, tama, tama kitomana. Mu diambu diki wo nkunga mvimba ngolo ukumpananga. Pa nkunga wo unkaka, wo ayimbidi mu diambu di Presidente Agostinho Neto. Ayimbidiengi, Presidente vwete pulu ya lumu mieke nina ina bosi masa ma Kwanza. Aleluya, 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 yetu ngolo etu ya pa. Mu kuvana ngina mvimba ngolo, mu diambu diki yetu tukongo, tuna tuma rei, rei. Yetu makongo tu rei. Yetu tunanga i ngolo, mu diambu di songesa mvimba ku watu, ki yetu tukongo, yetu tuwatikila mvimba, i mama mawonsono. Mambu makulu ku Afrika, ku Kongo mawatikila. Me atu ayingi kazeye mo ko mo mama. Kazeye oko. Twakalaka, o mundele ka izo, dio kukaonga ka iza, kakuza kutuwana, tuzosoneka, tuzotanga, tuna ye mbazi, tuna ye rei. Comment on dit rei déjà muna Kikongo? Ntinu. Tuna yo ntinu, tuna yo ntinu, tuna ye mbazi. Mawonso, twakala yo lumbu, twakala ye advogados. Abe tayanga o mambu una yalangu, advogados zakalanga. O mambu imposto. Ma matewanga kikilu. O unu, o mundele, nanga kutu o mundele wakopa kwandi o yimbila escravos. Escravos yau ba, e gospel ako yatuka kwa yeto. Kele ke bayimbila ko nga bafwa, badi fwa kwayingi. Muna mbu abayizanga muna canoa, muna nlungu. Abayizanga muna nlungu, ndonga ya resistir diambu dia yimbila. Muna salu ina bavanganga, e kibundu kina kiavangwanga. Yimbila kwabavana e ngolo zazina balwakila, sia vo munu, e ngolo zina bakala zau e kibundu, mu yimbila. O mundele ake kumvanga ngembi. Kana kutu ngwene mbata, oyimbidi. Kana kutu kadidi ko tuka nsuka, una yimbila. Mpasi kabaka e ngolo. E gospel lekwa kikilu kina ki yimbila, o yimbila lekwa kiambote kikilu, muna luzingu luna lwa muntu kikilu, kana mundele, kana muna escola kikilu, tanga tutanganga mo vo diambu diambote, surtout muna ndinga aku. Muna ndinga aku, e Kikongo. Ke muna Kingelezo ko, ke muna Kifalansa ko, ke muna Kimputu ko. Muna Kikongo. O mono vo ngina yimbila e Kikongo, ke ndenda zaya ko te kiese kina nkalanga kio ko. O ntima ame sia vo, kuvo o ntima vo uyangalala toma yimbila. Mwesa kiese kwa bankaka mpe. Kana mpasi kaka, ufwete yimbila, kana muna nkenda yimbila. Sia vo mono, nga nge, sia vo ana bevanga vo se tomboka kuna zulu. Oh. E kiese, e Kikongo, lekwa kiambote. Ndinga mbote. Ndinga kiese. Nge, tufwete kalanga o lulendo. O mono atekulu ame, bazeye nkunga miayingi mia Kikongo. Abe yimbilanga, kana joyeux anniversaire, mpe mu français, yeno yimbilanga yo. Atekulu ame, mu Kikongo be yimbilanga yo. Ondio no kwenda na Facebook ame, bosi kemona vo atekulu ame, bena yimbila muna Kikongo. Wana mindele. Wana mindele kansi muna Kikongo beyimbililanga, ye ndombe, mistura bena. Ya ustage muna Kikongo beyimbililanga, e ngutuka yambote, ngutuka yambote. Ye nkia kiese kutu bekalanga kiau e. O mono sia vo muna batuke, una yimbila muna Kikongo. Nkia kiese kikala, nkia lulendo ntekulu, ke wana kutu ko, ntekulu. Lulendo. Lulendo mfwete kala lwau. Kansi ke bawutukidi ku Mbanza Kongo ko. Ke bawutukidi mu Luanda ko. Balweke muna bele, bena kwenda férias, abalweke. Oyau bena muna Kongo. Belenda vova Kikongo. Oh, afinal, ondio mwana, o nsi a ngani ozeye vova e língua do mato e. O nsi a ngani nkumwanete kakwiza ku Ngola, ozeye vova e língua do mato. O nge una mu Luanda nde, kuzeye língua do pai ko. Mpasi, nkenda. Kansi ke foti ya wana ko. O nkenda oyo yakala nu akwa Kongo, nu Kikongo nuvovanga. O wana eno kutukaka. E foti ya nani? Ke ya wana ko, e foti ya yeto amase. Yeto amase tumonanga vo e Kikongo kibundu. Complexo, mbokelelanga ke ya estupidez, comme ke ya inferioridade ko, mais complexo ya estupidez. Mbuta Joana kavovele nkenda kibeni. I wau wo kaka tuta vovela nkenda ye ntantu, i wau wo kikilu. Matoko ye zindumba, ka bazolele kwa vova Kikongo ko. Vo tomene bafwete kaka vova. Obrigação. Bavova kio. Mama Nkenge kavovele kwa vita, muna gwaya gwa asumuki, e asumuki. Tufwete nwana e vita yoyo. Ke ikala fácil ko, mais pressão, tufwete tulanga e pressão muna ivumu yeto, muna wantu tuna yau vana ndambu, bavova e ndinga eto, ke bakadinga ye nsoni ko. O mundele dialeto kevovanga, oyeto ku Suisse, omu mu miongo miawonso, ke bevovanga Kifalansa ko, ke bevovanga allemand ko, Kipatwa bebokelelanga ko, Kipatwa. Sia vo yau i dialeto, oyeto tubokelanga Kikongo dialeto. Kansi ke dialeto ko. E Kikongo ke dialeto ko, é uma língua. Ndinga ya wantu ke dialeto ko. O mundele, muna miongo, Kipatwa bevovanga, ke bevovanga Falansa ko. Ake vovanga Kipatwa, nge kuta bakisa ko. Ondio kalanga ku Berne, una kekwenda kuna Valais, keta bakisa ndinga beta vova akwa kuna ko. O nkwa Zurich, keta bakisa ndinga ita vova kuna ko. Sia vo, i una, tufwete kalanga e lulendo, twazaya e ndinga eto. Oyeto amatoko. Muna nkunga, muna nkunga. O muntu ake yimbilanga, oyuvudi kwa mbuta, nkia diambu diadi ngina nduidi, basipika, ngimbidi, basipika didi, disidi, muna nkunga. I wowo kwani kikilu. I wowo, kadi mama Nkenge kavovele vo, kina vo muna malembe ke lutazola longoka e Kikongo ko, wau muna ngolo, wau lulongokela kio ye mfimbu vana moko, ye mapapa, gwandama wau lukala gwandama. Mbati tuna longoka e Kikongo. I wau kwani wowo, kadi tufwete longokanga e ndinga eto kikilu, kansi tutaseva, kansi tutavova vava, mama ludi kikilu tutavova, ke masakana ko, ke tutasakana ko, kansi vova kikilu tutavova. O unu kiaki, e kingana kiampovesanga o papa ame vo: vo una ye ngudi aku yo se diaku, zayanga e ntalu a kwanga. Ntalu a kwanga. Wau, e ntalu a kwanga yo, ke kwanga ko ngeno kuna zandu ya yuvula kwanga ntalu kwa. Zayanga o mambu, o lusansu, longokanga. Wau, disongele kadi o mbazi o mono kina diaka yo ngudi ko, kina diaka yo se ko. Kansi o mambu mama na bandonga, o unu kiaki, mono yu. Yayiza toma sunzuka kwame kikilu. Osevele Joana. I o mama Joana kadi oseve, ofwidi tusevo. Idina vo, kwa yeno mpe ndumba ye matoko, luna kuna mavata ma Ngola, konso, kani kutu mpe ku Mputu kuwina. Kadi ndonga mpe ya wantu yamana vaika, yayiza ku Mputu. E Kikongo kutu oke vovanga kio. Ye kuvana kutu na nge nsita. Wei, okotele Mputu, ale, e nsuka ni, wei kaka kwenda manisina kuna Lingala. Vutuka fioti o lunima. Aka kutu kayele Zaïre dio dio ko, kayenda ko ko, kansi Mukongo kawutukidi. Mu Lingala kakukupeselanga vita kumbako vava. Vala ka, i wau kadi e Kongo kutu kazeye dio ko kansi e Lingala toma dodomona. Ke mbi kwani ko kansi e Kikongo mpe, i wau, mfwete kio vovelanga. O mono ndonga bebanzikilanga vo nanga e zono yatukidi kuna vata kansi owo, kolo, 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 kolo yakatuka ko. Kizeye ko kutu ko, kani kutu e viangile kiaki kia vo, o vana belo kiaki natokalanga. Kizeye ko, kansi Kikongo kiakinu yame, diambu dia nki? O ngudi wanguta, o ngudi wanguta, o ngudi wanguta yo se wanguta, Kikongo kaka bavovanga. Wau, kina vo Kikongo kaka bavovanga, o mama ame kutu, o mama ame ateka kakotele kwani mu nsi a ntoto, kasidi zaya vova ndinga nkaka ko. Kansi bakwenda tini e vita kuna Kongo, e Lingala kalenda dio. Kikongo kwani kaka. Agostinho, Agostinho, kiambote. Kiambote, mavimpi, mavimpi, mbuta muntu Agostinho, ku França kekalanga. Ingeta, tutondele, mavimpi. Uzola, Uzola, kina mu Kikongo. Lutonadio, tata Lutonadio, kiambote kiaku. Kiambote kiaku. Idina vo, tufwete longoka kikilu. Kiambote, kiambote kiaku, Almeida Samu. Kiambote. Ingeta, mpangi. Ingeta, mpangi zame. Tutondele, tutondele. Idina vo, ke tumoningi nsoni ko. Ke mena mama nsoni ko. Tala kutu yeto tunena vo, ku nsi za mindele kutwina. Kansi tutavova e Kikongo. Wau e kumo yeno. Vo tomene vwata, o mono wansi dio wau vo wamvovele Kikongo, vo mvaikidi o ku mbazi kadi o kwau kutu akento ke bebokelwanga ko, kansi vo tudidi vo kuna Ngola. Oko ku Mputu nkento vo mbokele kaka muna nzila, vo. Problème. Wele mu boloko. Ke kusolwanga ko nkento, nkento yani kwenda solanga yakala. Mame, kadi tuvoyi wau, kaka mono, kimpumpa ya difwila. Mono mankaka yalomba vo nkento yani kusa sola. Ozolanga yakala. O nkento yani zolwanga, o kwaku c'est au contraire. Kwa mindele wau nkento yani kwenda solanga yakala dina kazolele. E Tata Nzambi, mabebele kala mambu. Wau vo, nanga bebanzikilanga ndumba vo, mono vo ntomene vwata, bazeye vo Kikongo mvovanga, nanga kizolwa ko. Zolwa ko, ko zola. Vo kutu luwana Kikongo, yakala Kikongo kevovanga. Muna Kikongo kanzolela. Kikongo mvovanga. Luvangile nzoleno muna Kikongo. O Mundele muna Kikongo. Luvangile nzola muna Kikongo. O mwana yakala uta kuzola, e Maria, vo imwene kati ntumami, ukolo kuka upamuka. Wana nge mpe kwa kuna mwana nkento, utavanga kake vo, yuwa wo papa, kadi tu nge mpe. Ingeta, yanga yoye, ogwa yoye, yanga, e chéri yoye, mwana mvutwidi yoye. Tukalu ya tikidingi, yoyo, yoyo. Agustin. Ya, Agustin, kiambote. Yo, yo, yo. Ngiwa wo difwanukini kansi kutu, wana Kimputu kaka tukwenda kwe Dodoma nanga, wana yeki Ngelezo, wana tukalu yanti love you, love you. Zola ikuzolanga. Wawo mambu matelamene ka, matomene bwana. Nge untsonso a ntima, tala kake mvovo miambote muna Kikongo. Nge untsonso a ntima. Imvo bese kavaika, kele kavaiki ko, nga uwidi vo ba zola ikuzolanga. Imvo wenda kwaku. Nga uwidi vo ba zola ikuzolanga. Kiambote kiaku, tata Makiese Keli. Kiambote kiaku. Iwe, uwe kikilu. Tuta seva kansi mambu kikilu ma mfunu tuta vova vava. Didina vo vava nsanda twina, tuta mokena mambu matadidi o mfunu wa ndinga eto a Kikongo. E ndinga eto a Kikongo. Mankaka nkanu e? Mankaka nkanu kwandi ko. E tata, mankaka ke nkanu kwandi ko. Ka nkanu ko. Ka nkanu ko. Mankaka nkanu, ke nkanu kwandi ko. Mono ndo bavova e Kikongo vo, ngisa solelwanga muna Kikongo. Nselanga ntima pamuka pamuka. Muna Kikongo akadi. Wamona, omwana ame kina kaenda kuna New York, muna comboio kakala, muna metro. Mwana ame 15 anos kakala. Kuna New York, omwana ame, wamokena yo mono muna telefone. Muna Kikongo. Ngina kumvovesa, wewe e fato uta mwena, ngina kunsplika vo vanga atenção muna Kikongo. Oyandi una kumvutula muna Kikongo. Familia mosi bele vana ndambu, nge akwe watuka? Oyandi ku Suíça ntuka. Ku Mbanza Kongo wawutukila? Oyandi vo, ku Suíça, kizeye e Kongo, kizeye dio ko, kiaele Mbanza Kongo, kizeye dio ko. E familia ena, bosi bambokela, bantonda vo, e mama, salu kiambote wavanga. O mwana ndio kazeye Ngola ko, mono vo kaele ku Ngola ko. Kuna Ngola vita ina ko, una kendela nkatu. Omwana ame, kuna New York, muna telefone, o muntu ngwili, una vova muna Kikongo, muna comboio, wele vana ndambu andi. E felicitação zazina yabaka, ye cadeau ame kutu yavewa yo, twakituka yo wau twa kundi, ye familia yaina. Mu kuma kia Kikongo. Awe, kumwene kiese ko? Kiese kikilu. Ngienda vanga estágio, ntwikidi ku hospital, ku estágio. Kuna hospital, kuna estágio. Omwana nkento wizidi, ku Kaipemba kakala, Ndombe, Mundele, Suíço, ku Kaipemba kakala. Akaiza, avovele vo mambu bamvovesi ku Ngola, o nkwa Ngola akwei? Mono vo, mono i nkwa norte. Kikongo ovova? Mono vo ii. Akansi ko tuto Mundele Kikongo. Nada. Wau nge utukidi muna Kikongo nde língua do pai. Mono língua da mãe ngadi mvovanga wau. Wau kizeye Mputu ko. Mono ezake olo muntu una kumvovesa muna Mputu, mono ya kumvutulila muna Kikongo. Kuna aeroporto a Luanda, yau awonso, ne 90% ya wantu bevangilanga e salu kuna aeroporto a Luanda, Kikongo bevovanga. Kansi alweke muna Mputu. Oyandi kevovanga Mputu, omono ngina kumvutula muna Kikongo. E complexado, e complexo ena, tufwete yo kukatula. E ndinga, tufwete vova e ndinga zeto. O Mundele wakatukanga ko kwandi. E kuma wakatutanginini kaka e ndinga zau. Mo mambu mambi. I mama mambu tuta vovela ovava, mpasi vo twasikamisa kaka o wantu bana bena ye ngindu mia leka. Nani kusikinga ko? Bokela beta bokela, nani o diambu? Chamada. E mama Masamba, chamada itakota. Inga, bafete tambudila kwa kuna. Alo? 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 Tadi ke tutakuizana ko. Alo? Alo? Kiambote kiaku papa, kwe utubokelele, nkumbu aku nani? Kiambote kieno, mono mpangi eno, vo nleke eno, mbut'eno, e nkumbu ame nlongi Luto na Diopanzu Pamba. E wau, landa ngite landa e malongi ma ndinga Kikongo. Ngeta. Ngiangalele kikulu mu zaya e ngindu zeno. Kansi, diambu dimosi nzolele vova, mu mo mambu matadidi vo kimayala kia zindinga. E mo mambu matadidi vo kimayala kia zindinga. Alo? Alo, tuta kulanda. E mo mambu matadidi vo kimayala kia zindinga, kimayala vo política linguística, tufweti mvimba kwanza vo yindula kiambote. Muna ngindu zame, e ndinga zantete tufweti nwanisa, e zo ndinga mindele atusisila, e kuna Katiopa. Atu ankaka bokilanga vo Afrika. I zazi ndinga zantete tufweti nwana, e zo ndinga zavutuka e fulu zatuka. Kansi, e Lingala, yo Kimbundu, ndinga zankaka, ndinga zetu pa, katufweti nwanisa ko. Savo, e ndioyo muntu vovanga e Lingala, vo e Mungala, e Mungala ku Mukongo, mwana nkazi. Wau yetu Bakongo, vo Mukongo, yetu angudi zankazi, e Mangala, ana zankazi zetu. Wau e ki mpila, e nge ngudi nkazi. Zeye vo kani nge ka uninanga vana kanda, kunda uzingilanga. E muntu tala e mo mambu mwana nkazi aku. Wau nge kaka ngudi nkazi aku, watikidi diaka nwanisa e mwanang'e nkazi. E mo mambu, tufweti mvimba, tufweti yindula kiambote, ki mpila tunatina e kimayala kia zindinga. Lumwene? Ingeta. Yetu awonso tufweti vovanga e ndinga zetu, i wau mvimba, i wau kikulu. Kansi, e ndinga zantete tufweti nwanisa, zo ndinga mindele atusisila, e kuna Katiopa, vo atu ankaka bokilanga Afrika. Inavo kusi tutala diaka e ki mpila tunwana yetu a yetu, tukatula e ndinga zankaka muna Ngola. Kansi, e mo mambu matadidi vo yenu Mangala, yenu Mukongo, ka luvovi diaka e zo ndinga kuli apa kwa mambu, mo mambu, zo mpeve, mpeve zambi tufweti sisa mo. Ni wau vo mbokele vo muna vuku kulukamba, e salu kienu, salu kiambote, kansi lufweti sobanga e zo ngindu zinwanisa e ndinga Lingala, savo e Lingala, mwana aku nkazi, nge Mukongo, Lingala, e Mungala, mwana aku nkazi, e Lingala pa, ndinga, mpasi vo mpova zayingi zinanga mu kati kia Lingala, zatuka kaka muna Kikongo. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele muna kutubokela, muna vana mpe e ngindu zaku, muna moko kia kitunina kiau kwaku, ke diambu ko, Mama Nkenge yo Mbuta David se bavutula muna mvovo miaku ovovele, muna moko kieto kiaki, tutondele kikilu, utulanda mpasi vo twavutula e mvutu zaku. Mono nzolola vova, pa lutonda di mambu kavovola, mu diambu di ndinga za kulu tshi tshetu. A ndinga za kulu tshi tshetu, ndinga mvimba katu, tuzolola atu akulu enda vova yesu. Tumeka vilakana, bikeka a ndinga au mindele atulonga. Mu diambu di ki, ana getu unu wavovanga ndinga shi mindele, shi vuvilakana ndinga zetu, tuwutukila kiau. Di mambu mankaka, zolola vova ku atu aku, mu kitsueki, pila vovila kuzeye wo ko mu diambu di ki, ndinga moshi kaka unina yau mu nwa aku. Ana ndinga moshi unina yau mu nwa aku, Kiputu kaka uvovanga. Awau, mbashi mbashi, ana vutuka kuna tshitutuko, kuna abokilanga village. Oui. Ana wenda ku Damba, wele ku Tsotso, wele ku Kimbele, wele mvimba ku tshimvimba, vo veninanga pa ku Negage. Ana tuka ku Negage, wele ku Bemba, wele ku Kisakandika. Gatu ayingi ena ko kavova Kiputu. Wange ana yekula kaka Kiputu. A mbashi mbashi ana vutuka kwoku. Ki ndinga vova yo atu? Usanda gatu enda vanga tradução. Mambu mambimbi dituvovola. Mbota mvimba tuvanga mambu, tuvanga ngolo ku ana getu, twalonga ki mvimba nding'etu. Genda zaya, memu ka, ana kazeye yakulu kume, azeye bikeka. Base. A ndinga tuvovanga, kweyi tutuka, mambu makulu. Mu diambu diki, amundela, memu yetu kwaku, monu kwa Luxemburgo nginanga. Luxemburguês tuvovanga, mais gau pa, geninanga ye ndinga au inkaka dikaka avovanga. A yo ndinga au katulonga yo. Atulonga kaka ndinga principale, mu diambu di kwenda ku kisalu, mu diambu di vova ku watu akulu, mais geninanga ye ndinga au inkaka dikaka. Ku Luxemburgo, ndinga zola gena yau. Mais yo ndinga au kaka, i ana gau kaka vovanga. C'est des dialectes. Ana amona kaka que étranger uninanga vova, umona, gau avova la ndinga au. Atu. Mana, mwena mambu mankaka kutu kutema kuku mais wati kudifula mais gagatu, mu diambu di ki ate vova ndinga nkaka, kate vova Luxemburguês. Mu diambu di ki mambu ma wazolela vova mu kitsweki, kazolela ko que gagatu étranger genda wengi mambu mankaka. Yetu pa mbote tukele yo pila. Ana Kiputu vovanga, ye kwela pa ndinga i vata utuka. Ikele Kimbundu, o Mfioti, o Ngangela. Mu vova una yo ndinga. Ana mbashi mbashi diambu zolela vova ku watu waku. Vova la mu ndinga eno. Dimbuta mutu kutu, Savimbi. Savimbi kaka vova lengi. Kimputu. Mu Kimbundu. Ndinga zakulu. Mu vova keninanga. Ku Suíça katangila kuna Lausanne. Mu vova kenina ndinga zakulu. Ana chizakulu kakota kuna Angola. Province, diambu ditete kavova lengi, mu Kimbundu, mu vova kenanga. Kwenda kundale ku Chapile, oko chokola kote kovava. Yanyo kavova lengi, mo mambu mu vova keninanga. Monu, ndinga etu, ndinga itete, mu vova ku watu wamu. Wau chetu ngoni. Mas a resposta ke imene ko, ke amene ko, yande vovele. E resposta ke imene ko. Alô? Alô? Kiambote kieno, ina wosono alandi a ndinga Kikongo. Kiambote. Kiambote, kiambote kiaku, mbuta Gonçalves. Kiese kiayingi kadi ngina kiau, muna mona e mbuta zame eta mokina muna mambu tulenda vanga mpasi vo twanata e ndinga eto ku ntwala. Kadi wau kenda zayingi tutoma mona, muna fulu tuvwandila, muna fulu tusadilanga, sungula kutu e yeto ya mbandu eto. Kansi wau mono dimbokele, manzolele vo e kiaki salu tutasala, mpasi vo twazangule ndinga eto, katutadi kaka muna ndinga Kikongo ko. Mbote twavanange malongi, wana diaka kaka azeye e zozo ndinga, tadi vo ndinga za mu Ngola, mpasi vo e mo mambu maso tutavanga. Kesi tusungula kutu e Papa Mpanzu kadi wau iwabakeza ze ngindu e kutubundikisanga eto awosono, mpasi vo twanata e ndinga eto ku ntwala. Disongele vo, kwa woso diaka watomene zaya e ndinga zakaka, tadi vo Kimbundu, Umbundu, Ngangela, mbote alanda e ngindu za Papa Mpanzu, ya atu diaka kaka mpasi vo, yeto awosono, kesi muntu kaka. Muna yo ndinga ni tadidi vo ikavovanga, ena longa pe ana ya atu vana, ena vana ndambu, akwa zunga kiau, o akwa buka kiau mpasi vo yeto awosono, muna zikwiza, twatala vo e Ngola, ayakidi wau e talele e ndinga za nsi zeto, muna mpila nkaka. E mama i mambu nzolele vova muna lumbu kia unu. Bike Nzambi kalusaku muna fulu yeno ya woso. Matondo, matondo diaka. Tutondele. Ingeta, mbuta, tutondele, tutondele kikilu mbuta Gonçalves muna ngindu zaku. I wawau tuzolele, mpasi vo oyeno mpe lukutulandanga, lwabokelanga, lwavananga mpe ngindu zeno, kadi oyeto mpe katuzaidi mawonsono ko. Yeno mpe diaka koko, oluta kutulanda, luta bokela, luta vanga kikilu ngolo mpasi vo e salu kieto kienda okuntwala. Mama Nkenge, vo lenda vutula e pergunta ina wantete, iviokelenge. Ina wantete. Ingeta. Tutondele muna mbokelo zandi, ngiangalele kikilu e kiuvu kina kavene vo, tufwete vovanga mpe e ndinga za mindele za impose kala sha vo, twazola, twalembi zola, o mundele akaiza tuvovese vo, ya e ndinga, yai nuvova. Nze omono, Mputu, mu Kifalansa ayantikila otangila, ayakatuka kuna Congo démocratique, ko kina e tembo ena Zaire, tuizidi e Mbanza Kongo, mbongelo eni Mputu, mveno yo, baka yo. I ndinga mosi kizolanga ko muna luzingu lwame, e Mputu ki. Kansi, vova mvovanga yo, i yina yatangila. E Kikongo, e kuma tufwete vovela Kikongo. E Dingala, e kuma Angala ke bevovelanga e Kikongo ko, yeto tufwete vova e Dingala? Uno kwenda kuna ntandu a Bangala, kugwa muntu okuvovesela muna Kikongo ko. Kansi uno katuka kuna ntandu a Bangala wiza muna Mbanza Kongo. Okuza gwana muna Mbanza Kongo: nakobeta yo e, tika kutu. Lelo tozokende na église, lelo tozokende concert ya Koffi. Kansi tukadi uno kwenda kuna ntandu a Bangala, kukwenda gwana o muntu tavova e Kikongo ko. Ke ki tribalisme ko, e ndinga zawonsono mfunu zizi, mono ndinga zayingi nzo vova, nanga kutu nove evo 10, nze zo vova. Kansi, e ndinga eto oyeto, e base ya Kikongo, ke tulendi yo giambula ko, ke tulendi kalanga ka twabundu kaka ko. O mu mezi ya outubro yatukididi muna Mbanza Kongo. Muna Mbanza Kongo wana ke baze vova Kikongo ko. Vo ke Mputu ko, Dingala. Raramente onda gwana o mwana utukidi muna Mbanza Kongo una vova e Kikongo. Awilu wo sha vo, vo wilu e Kikongo ni kukinyo wau. Omwene kiese wele vana ndambu a mwana, vana zandu dia Mbanza Kongo. Vo ngwili o mwana ovovanga Kikongo, ngiele vana ndambu ani mfukamene, mvovele ntondele. Nkenda, kansi mu Mbanza Kongo ngina. Kansi una nkwenda kuna Lisboa, kigwa kwame muntu tavova Kikongo ko, ndiona kangina yandi vana ndambu ntangwa, yevo e wana ame mvovesela muna Kikongo. Vo ngiele kwa Lisboa, e kuma Mputuki ke bevovelanga, yevo ku Coimbra, yevo ku nki ngiele, e kuma Mputuki ke bevovelanga e Kikongo? Omono bosi nuku impose, muna Kikongo kutu kize kutu ko, muna Kifalansa. Bosi nukunkomekena vo, yavovanga ke ndinga amine. Komekena kikilu. Komekena. Bankomekenanga yavova e ndinga mindele. Omono muna escola, matemática muito bom. Wawo o wantu aya banzeye. O Nkenge muna matemática muito bom. Muna história muito. E português medíocre. Kuma kiazola yo kwame ko. E kuma, kuma kadi mambu ma mpasi ntete. Ke tuvovela mambu ma política ko, mambu ma gimbila. Kuma kadi e ndinga ya Kikongo tufwete nata kikilu muna, twazaya kikilu e ndinga, o wana eto, yatekulu eto. Kuma oyeto fwa tufwa. E ndinga Kikongo mpe inafwa. E ndinga Kikongo inafwa, ngau oyeto una tufwila. Kuma kadi o wana eto, yatekulu eto ke baze yo ko. Omono mundele wamvovesa vo, vana aeroporto a Mbanza Kongo, o rei wavonda o ngwandi. E portanto, de 75 até 83, mu Kongo nkedi, e história ina kiasala yo gwa ko. Um suíço, um suíço a me dizer isso. Ukumvovesanga wo, nsoni. Nsoni yamona. O suíço kazeye Mbanza Kongo ko. I kumvovesanga vo, o rei wavonda o ngwandi, kavete nkishi, bavete nkishi, o ngudi ovangidi o mambu muna kinsweki, obokelese o wantu, mfongese o ngudi, obwidi vana kunda, banjikidi. Omono nsansukidi muna Mbanza Kongo de 75 até 83, muna sikola, história yoyo, kiawa yo ko. Diansoni, um suíço kamvovesanga wo. Tufwete zaya o mambu, o lusansu lweto, tufwete lo zaya. E kuma tuzayila yo, i base. Una kani kavovele mbuta eto David vo, o nkumbu a mundele. Omono nkumbu, nga nkalanga, va meio a mindele nkalanga. Omono kuna restaurante, bantu do vova e ndinga, kita bakisa ko. Se ngia tu do tala wa, se vengu joka. Kita bakisa o mambu beta vova ko. Kwa patois bebokelelanga wo, ki patois bakotele muna ndinga ntiau. Oyeto, yo ya mindele miaka mpe ke baze patois ya kuna twele ko. Tiavo tufwete longoka e Kikongo kikilu, mfunu kikilu kina. E ndinga zankaka twalongoka, e Mputu tuzeye yo. O muntu awonso una kuna Angola, e ndinga kazeye, e Mputu. Tiavo una nkwenda kuna Malanje, yavangila e salu kuna Malanje. Mputu yavovanga, kiazayanga ndinga au ko. Kuna Huíla, Mputu kaka, kize ndinga au ko. Esi Mumwila, esi bena ndinga zau. Oyeto akwa Afrika koko kwa sulu, ke tuzolanga ndinga zeto ko. Uno kwenda kuna norte ya Afrika, esi malianos, esi nigerianos, kingandi, muna ndinga zau bevoveselanga o wana au. Muna dialetos zau bemokenenanga o wana au. Oyeto, ndinga zeto ke tuzolele zo ko, ndinga za mindele kaka. Kansi okwa ku norte, e ndombe za norte, bevovanga muna dialeto zau. O chinês ake vovesanga o mwana andi, ke muna francês ko, muna ndinga andi. Asiáticos, ke chinês kaka ko, esi asiáticos. Muna ndinga au. Orgulho nkalanga, kele kutu yawutukila kwame kuna Ásia, o gwete wingi. Yazaya e ndinga ame ye origine ame, yo madia mame, ye comme culture. Ye culture ame, yadi yo zaya. Kinkulu kieto. Kinkulu kiau. Baze ye ndilu zau muna nsi bedilanga. Ke bedilanga mu nsoma nga yeto ko. Oyeto adi muna moko nde. Madi di muna moko, muna moko dilanga. E lumbu kia nsuka, e lumbu kia nsuka lumbu kefwanga. Wakala mundele, wakala mu moko bedilanga. O mono ngina kubamona, muna moko. E lumbu kia nsuka o mundele kazeye diaka ko wa unsoma. Muna moko kedila. O muna ndila muna moko nde. I nsenzi. O se muna kala yaenda kale. Ngina i nsenzi. A mono nkutu kwa Luxemburgo, a nkento ame mundele, me ana dia kate di mono, mu moko kadilanga. Mono mosi nlonga di mu moko. Ana zolala mvimba, mona ke madi mvimba, makotela mvimba, kimbote mu vumu, mu moko udila. A mono ana ndamba luku. Igana gakulu akosokola, yetu kulu ndombe mosi mu diambu didi, gakulu. Oh papa, a luku tu yetu ninanga, mu moko di. A mono kusiama go iyekula, oyikelele ise diame. Wau ye nu pa, wo yikulilongila, mbazi, mbazi, ana kangini na vo ko, ana fwidi kwame, ye ntama luzeye, se yetu kulonga, kwenda di muna moko. Esi Sénégalais, muna moko bedilanga, yawonso muna longa. Ekolo yetu a Kongo, yetu awonso, no wana makala kwankaka badila, wana makento kwankaka. Yeno awonso muna longa nuna dia. E kiese kia bila wau nde vana meza kaka yetu awonso. Di mu moko, kiese kiayingi yingi kininanga. Ote di mu moko, mu fiba uninanga lembo. Nge mosi mu mona mvimba una mu di uninanga. Ote kola. Kimbote mvimba, nsunga te mona. Owangile longa, ali owangile lembo andi. Wau bawonso, no tulongokanga ma mindele kaka. Tufwete vutukila o mambu meto. A mono divovanga, ga atu ankaka akufulanga menge, mu diambu di nki a nkento aku, yani mundele me mu moko kadilanga? Mono ivovanga: ga watu colonizar, a mono pa mbote ya colonizar. O mundele wazolo longoka, o yeto ke tuzolanga longoka ko. O mundele wazolo longoka. Ya, ana ndombe kazolala, ana kabonga ndombe, mbote pa kenda vangi mambu ma ndombe. Ana ka kazola vanga mambu ma ndombe ko, kenda bongi mundele. O mono kutomata mame mu nkalu mekalanga kwaku, mu nkalu. I wau wo kikilu. Una tuta vovela kaka o malongi meto vo twalongoka e ndinga zeto, o mbuta Gonçalves mpe kabokela ovovele vo ke tuvovedi kaka yeto a Kongo ko, kansi tufwete vovela e ndinga zawonsono zina zivovwanga kuna zunga kieto kia Afrika awonsono. I dina vo tuvovela nkaka, vena mpe wantu bankaka balongoka kwau Kikongo kansi ke bena kwau Nkongo ko, vo batulende, bawidi o malongi tuta vova, bosi mpe bekwenda sasila kwa mpangi zau vo: Oh, tala kutepuke kia kina kita mokena vava na mambu beta vova vo yetu awonsono, twenda longokingi e ndinga zetu. I dina vo, i wau kikilu, o mbuta Gonçalves katoma vova, katoma vo diata kikilu. Nga yetu awonsono tuna vo kuna zunga kia Afrika, tulongokanga e ndinga zetu. Konso ka ndinga ina nge uvovanga, longoka yo. Kansi, wana nkaka monanga vo, ngudi Nkongo, se mpe Nkongo. Kansi, yani kina vo ku Luanda kawutukila, vo unyuvwidi, ngeye nkwa kwe? Mono i musi Luanda. Papa yo mama besi Uíge, besi Mbanza Kongo. Oh, we nge winina, wa kina vo wawutukila kaka vavana, nge wau i musi Luanda. Kansi ovilakene o mwanzi kwe i watuka. E foti ke ya mwana ko. Foti ya mase. Ka foti ya mwana ko. Yima momo, yima momo. Tufwete santa mwana. Foti ya mbuta si yetu. Foti ya mbuta si yetu. Aha. Tembo, foti ya mbuta si yetu. Mu diambu di nki? Ana tala nsi eto ya Angola, ambuta si yetu ayingi, gakula avuvile kana ndinga, agana pa apila longokila ndinga, kagene ayo ko. Ndinga pa mama pila kavovala, ndinga mbote yakala obrigatório mu nzo. Ana kenda ku sikola mu diekula kena na Kiputu, me ana kezi ku nzo, mbote kavova ndinga nzo. Me mu Kimbundu luvovanga, luenda vovi, gana mbote ayekula Kimbundu. Ana Ngangela, mbote ayekula pa Ngangela. O mono wana ame bazeye vova e Lingala, kansi o muku nzo ame ke twavovanga Lingala, kansi bazeye vova e Lingala très bien. Porque e língua, e Lingala fácil ina muna longoka. Ndinga mosi ine, kizeye ku tuka, kana phénoménal. O mono ku Kinshasa ngutukidi, ke kivilakene Lingala ko. Wana ame mu nzo Kikongo kaka twavovanga. Yo nkaz'ame Kikongo kaka, ke twasala vova ndinga zankaka ko. Kikongo kaka. E français kuna, allemand ye français, kuna mbazi. E ku nzo Kikongo. A mono Lingala kwa Luxemburgo iyekula de Lingala. O itudi kwa Luxemburgo, kwa Luxemburgo a Congolais ayingi yingi eninanga kwaku. Mono iyekula Lingala kwaku. Me ote vova Lingala, ga nkutu ma Congolais mu vova eninanga menge ku Kongo tuka wei. Mu diambu di nki mu vova una Lingala kimbote? Me mono kansi Kongo. Ndinga ine facilidade ya vovela. E Chinês kutu bena vova Lingala. Ayingi. Akwaku, akwa Luxemburgo mono mindela, mindela mo zola nsei. Mbuta Garcia Manuel kavovele vo, e malongi megiantikilanga muna nzo. Wau kwa nikikilu. E malongi mu nzo megiantikilanga. Ndolo kweto, mbuta David. Ndimvovola, aku chetu, alukesu kotala mvimba mu ngolo, ushi mvimba português muntu yatu, ya wambuta shi yatu, ikele ma presidente, kati ba ministro kuna Angola. Esclavagismo ke yamanisa ko. Kiputu kaka. Piorou até. Lutadi kaka mambu maluta ku Angola, ambuta mutu kati Makuta Nkonda. Makuta Nkonda uvovele ngi deputado, uvovele mambu mu Kikongo. Lumbu yakulu, mambu mayingi yingi kakelele mau. Mais kanzolele ku, mu diambu diki, Kikongo kavovanga. Yani zolele vova mambu mu Kikongo, kenda yekulie atu azaya política mu Kikongo. Mais ga umoshi. Gianza la Kiandeki, ntondele, Gianza, aeroporto, Gianza la Kiandeki. Wow. Gianza la Kiandeki kazikwa o ngudi a rei. Kazikilwe kimoyo. Kimoyo kazikwa vana ntandu a Kunda, ofongele, muna Mbanza Kongo. Babovangidi, babokelesho wantu, bamene batovovo, shavonge ngeyo, o ngudi angani wafonga kazaya oko, ofukidilwa ntoto. Pa ku chetu, muntu teta mbote kavova Kikongo. Ayani presidente u chetu, ana kavova ndinga za kulu shi chetu. Mana mwene gatu gakulu pa watikidi landa. Ko, ana kenda visitar chi. Kenda visitar Uíge, wele kati ku Damba. Ana kenda ku Malange, wele vova Kimbundu. Ana kenda ku Cabinda, wela vova Fiote. Ana presidente watikidi vova andingi tieto, gato gakulu pa landa landa. Kiese bemona, kiese, kiese. Akwa kutu mona tumonanga ga umindele gakulu, tia ndinga avovanga. Wetu presidente tubadi au dia Suisse au. Ndinga za onso kevovanga. Presidente yetu, ana katelama kaka, ndingi tete katetelemene yau. Kiputu. Ngwa Kiputu, ndinga Kiputu mu diambu di gatu wena ku Portugal. Aka kuto wanza bekuza kuna Komoro, so mambu keta vova kutu kebeta mogwa kwa oko. Sim, senhor. Yakala ma pastore diaka. O wau kutu, o ma pastore kaze mu Kikongo ko, akwa yeba, batwikidi pastore kaze Kikongo ko, muna Kongo. Ke diambu ko, ke diambu ko, e moko kieto kiambote kikilu kina, kansi ntangu eto ifokokele, tuku kikilu ku nsuka, mais mpasi kutu afokola kweto e moko kieto, bosi tukwiza diaka muna lumbu ita kwiza kuntwala, twiza vovela diaka kadi e moko kieto kiambote kikilu kina, kansi ntete twafokola, mvovo a nsuka kwa yeno, mama Nkenge, mvovo a nsuka, wavana mpe e mbote kwa ndonga onsono ozolele vana e mbote. Ntondele kwayingi kikilu, mavimpi meno yeno onsono, nutoma kalanga, e ndinga eto ke tuvilakana yo ko, tuvova, tukala yo lulendo lwa vovela e ndinga eto. Ntondele kwayingi muna kumvana o mvovo, tufwete kalanga yo lulendo lwa vovela e ndinga eto. E dia nsuka, mvovo, o Nzambi kakala yeto, o lumingu lukwiza, muna ole yayi, o yeto kwa ku Suíça, 20 horas. Oko ko 19 horas, oko ko, então, tutoma kalanga, o Nzambi kakala yeto. Ntondele. Ingeta, ingeta, tutondele. Mvovo a nsuka, mbuta David. Amono mamu nzolele vova ku atu akulu atulandidi. Lutoma zayanga ke ndinga eto mfunu ininanga, ka ndinga ivilakana ko. Di njimbidi dikaka yo nkunga wo uvovala ke. Ilanda moyo amelele, ilanda moyo ame mu ngutu losu. Mulanda una moyo wela vana moyo waku mu diambu di ngutu losu. Mu kukamba ye nanda vonda muntu, ofu kwenda fu mu diambu di losu. Iwe yetu pa, wau tulanda moyo wetu mu ndinga etu. Tulanda moyo wetu mu ndinga etu, mu diambu diki ndinga etu mfunu ininanga. Ndinga yatu weninanga mvimba ngangu. Mu diambu diki, yetu wana Kongo, tuwana ma rei. Ka, mfina kena rei mu Kikongo kati kiatelela. Ntinu, ntinu, ntinu. Tu ana ntinu. Yetu kulu tutuka ku Kongo, tu ana ntinu. Tutoma zaya, konso ndombe uninanga ukele ku Putu, ukele ku Angola, kati kweyi, tu ana ntinu. Di tukelele, yani ntinu Jinga Mbandi, Ngola Mbandi, akulu ku Kongo atuka. Tumwena mvimba ke, yetu tunanga atu mosi ambote. Di mfokola dikaka ke. Lusisa kimbote, lumbu ikwisa, ana Nzambi utusakumwena. Tuvutikidi dikaka mu programa, twisa ti mambu mankaka. Ogimbila ndeko diambote, ogimbila saúde ivananga depois. Tala mo ibo, bakansi kama me diambote, ibo, bakansi kama bagimbilanga. Gimbila saúde, i ndinga idila luku, i ndinga ikotela makuti mama, na luku lwa matedi makuti mvimba. Makuti mola kaka vasani luku lwaku lumene. I wau, kiki, i wau, tulweke kweto ku mfokolelo. Nkunga mosi nzaidi mpe muna Kikongo uyimbilwanga vo: Udia, unwa, ovanga ma uzolele, diambu ye ntangw'ani. Konso diambu ye ntangw'ani, ntangw'eto ya moko, makala ya mbote, wau tulweke kweto vo ntangw'eto ya fokola wau. Kansi, wowo kaka nkunga ovovele vo dia, nwa, kansi konso diambu dinina ye ntangw'ani, odidi, onwini, osevele, kansi kuvilakani longoka Kikongo ko, kuvilakani vova Kikongo ko, kuvilakani mpe vova e ndinga ina yawonso kaka ina ovovanga, ina ozayidi, ovova e ndinga nkaka zaku, tulongoka yeto awonso. I dina vo, e moko kieto kiambote kikilu kikele, kansi e ntangw'eto ifokokele. Ifwene. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa mama Nkenge, otambulwidi e mbokelo eto. Mvutwidi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata David, yani mpe otambulwidi muna mbokelo eto mpasi vo unu twavwanda vava nsata, twamokena, i dina vo, iluvene kikilu matondo, funda dia matondo. Mvene mpe mbote kwa papa Mpanzu una kuna nima masinu, tadiatisa e salu kiaki, tutondele kikilu muna salu ekiaki. Ambute, ambute shiatu dia vovele, awo nkunga itsuka, avovanga: Aselu longa longe, toma longa kieleka, ana kengidila kuchiluta ya mu mabanga ovondilu. Ana kengidila kuchiluta ya mu mabanga vondi, akuvondila. Ana longa te longa, nde longa vivo mu kieleka. I wowo, i wowo kikilu, tulweke kweto ku nsuka, e lumingu lutakwiza, bosi tukwiza diaka tuza mokena diaka mambu matadidi kaka ma kinkulu kieto, ma yeto Akongo, ovo ma yeto Andombe. I dina vo, lutoma sala, o Tata Nzambi katulunda. Obesidade, mambu ma obesidade, nitu, o mambu ma obesidade. Mpongo, wantu bevonganga, bemonanga saúde bena yau. Bosi tukwiza mu vovela o mama mawonso. Mpasi vo twazaya kaka weyi o wantu mpasi babaka o mavimpi, kadi o wantu ankaka keta mona vo vonga keta vonga vana vo mpongo, eza zina vimpi. Zina e mpongo za vimpi, zina mpe e mpongo za kimbevo. Bosi tukwiza vovela e diodio diambu. I dina vo, tufokwele kweto, lutoma sala, yoyo, muna kia lumingu lutakwiza, bosi diaka tukwiza. Yoyo, masala. Tamo aqui, aquele estresse, do Maia, manda ver.